Dan acara berikutnya yaitu acara inti yang insya Allah yang membawakan acara Tazkiratul Maut ataukah siraman rohani, iami antu Al-Ustadz Rusman Deng Naba, battu ri Kabupaten Gowa. Dan marilah kita menenangkan hati kita, mendengarkan dan mengambil manfaat yang akan disampaikan oleh beliau. Mudah-mudahan sinampe' akkulleki ampilangngeri siagang sannangki. Dan pesan dari saya kepada beliau, di akhir ceramahnya ataukah di akhir tausiahnya, kami minta dan saya mewakili keluarga almarhumah di akhir ceramahnya untuk mengiringkan doa ataukah beliau memimpin dan membacakan doa untuk almarhumah. Dan marilah kita memanfaatkan waktu dengan sebaik-baiknya dan mempersilahkan dengan hormat kepada beliau. Terima kasih. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا، وهو العزيز الغفور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم، وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: أكثروا ذكر هاذم اللذات. صدق الله العظيم وصدق رسول النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ma'asyiral muslimin wal muslimah, hadirin hadirat sidang jamaah Tazkiratul Maut yang dirahmati oleh Allah. Teristimewa Bapak Protokol yang telah mempersilahkan saya dan memandu acara ini. Tunipakala'biritta Deng Kila, Iang Taliponga, seluruh tokoh masyarakat, seluruh pemuka agama, seluruh ustaz, seluruh keluarga, seluruh yang hadir yang tidak sempat saya sebut satu persatu, pangkat, jabatan, gelar, kedudukan. Si'raka nia' siratang nisa'bu pangka'na na tena kusa'bu, kipammopporanga', Daeng. Insya Allah sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uru kana panyungke kana, maeki tena kilanre motere' ampadongkoki pammuji sukkurutta ri haddara mala'biri'na Allah Ta'ala. Puji syukur kita bukan karena berpulangnya ke rahmatullah ibunda yang tercinta, Ibu almarhumah Bancawali Deng Sompa binti Ma'ruf Deng Pai, di usia kurang lebih 58 tahun, meninggalkan kita semua. Nanromo sukkuruki nasaba' nasare mangkajaki Allah Ta'ala kesempatan, buku magassing, tanaleo salebanra. Massing ta'rampe ri tampaka anne, kehadiran kita meringankan beban keluarga duka. Acara ini kita berharap bernilai ibadah di sisi Allah. Teriring doa, semoga arwah almarhumah mendapat tempat yang layak di sisi Allah, mudah-mudahan surga tempat kembalinya. Amin ya Rabbal alamin. Salam pappasalama' ri junjungan Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi uswatun hasanah, khatamul anbiya, la nabiyya ba'da. Nabi yang ditetapkan oleh Allah sebagai contoh terbaik. Baginda Rasul pernah juga mendiami bumi ini. "إن الله وملائكته يصلون على النبي." Allah dan malaikatnya bersalawat kepada Nabi. "يا أيها الذين آمنوا," e sikontu tumatappaka, "صلوا عليه وسلموا تسليما." Sampaikan salam penghormatan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata para ulama, tafsirnya ini ayat, "Ndak malukah engkau Tenaka nusiri-siri ke'nang, Allah Ta'ala lagi nassalawa, malaikatnya saja bersalawat. "E, sikontu tu matappaka, apparampeko barisallang pappasalama ri Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam." "Man salla alayya," hadis riwayat Muslim. Iayanna salawa, nakana Nabita, mae ri nakke sikali, sallallahu alaihi asran, maka Allah akan bersalawat kepadanya 10 kali. Bayangkan hadir, katte sikali ri Nabita, Allah Ta'ala pissampulo mae ri katte. Kalau dibalik saja, katte pissampulo mae ri Nabita, Allah Ta'ala sikali mae ri katte, na teamo sipato. Karena punna Allah Ta'ala salawa, nakana Nabita, nasareki antu pammopporo Allah Ta'ala. Yang kedua, nasareki antu pangngamaseang Allah Ta'ala. Yang ketiga, nakana Nabita, nasareki antu barakka. Bahkan hadis riwayat Ahmad narampe Nabita, "Yang paling berhak mendapatkan syafaatku nanti di akhirat, di saat tidak ada lagi syafaat yang diterima oleh Allah kecuali syafaatnya baginda Rasul." Se're mami pappala' nitarima ri Allah Ta'ala, pappala'na mami Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu-satunya Nabi yang diterima syafaatnya oleh Allah, Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kata Nabi, yang paling berhak mendapatkan syafaat itu yang paling banyak salawatnya di dunia. Namanya syafaatul kubra, syafaat yang teristimewa, syafaat yang terbesar dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bayangkan hadirin, nakana Nabita ri Aisyah, bainenna, "Aisyah, kau dikumpul di padang Mahsyar itu kurang lebih 50.000 tahun, bayangkan. Belum ada putusan." Makanya kata Nabi, seluruh umat menunggu syafaat itu. Bukan cuma umat Islam. Karestenga lagi, Hindua lagi, Buddhaya lagi, supaya kita diponis. Bahkan kata Nabi, bukan cuma umat manusia, bangsa jin saja menunggu syafaat itu. Nah, mangemi tau ri Nabi Adam. Adam ndak mau menghadap kepada Allah. "Adam, supaya kita diponis, 50.000 tahun maki anrinni menteng." Nakana Adam, "Oh, nakke le'baka sala ri Allah Ta'ala. Allah katakan, 'La taqraba hazihis syajarah.' Jangan dekati itu khuldi, justru saya makan." Bayangkan datotta Adam sikaliji sala, eh, ri suruga nanipasulu. Ikatte pissiapaki sala? Taniassengi nirekeng, Ustaz. Na dosa nirekeng. Ipantarannaki suruga ero antama. Oh, bija, anu battalai. Hadirin yang dirahmati oleh Allah. Nabiullah Ibrahim, Nabiullah Musa, ndak mau. Nabiullah Isa nakana, "Nakke ri lino jai ansombai." Ya. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isa putra Maryam, tapi niangkana anak Tuhan. Makanya ndak bisa, ndak mau. Nah, makanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ini yang ditunggu syafaatnya. Kata Nabi, "Aisyah, matahari didekatkan sejauh 1 mili." Bayangkan, 1 mil. Katte punna 1 senti 10 melli, di? Ya, niangkana punna 1 melli silama rateanganna ulua. Niangkana punna 1 melli sisingkulu. Niangkana punna 1 melli 1 metere. Tapi kalau mili, natulau bangsa Ara, 1,5 kilo, bija. Yo, 1 mili. Eba-ebara se'remo stangnga kilo, eh. Matalloa battu ri ulua. Kamma-kammana siapa jarakna matalloa battu ri ulua? Dari bumi ini, menurut pengamat bumi dan matahari, kurang lebih 147,1 juta kilo. Bambang itu, nah. Wih, bambang. Tadi ini, hadir, 32 derajat. Bambang, makanya kape-kapeki sumpae. Iya, nettonna naik 33. Ini karena kira-kira labosin nih. Kadang-kadang matahari jauh dari bumi, kadang-kadang 151 juta, 52,1 juta kilo, bayangkan. Tapi yang paling sering menurut pengamat, 150 juta kilo. 150 juta, itu yang paling sering. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa. Nah, bambang ya. Jari punna 1,5 kilo deh. Kata Nabi, "Aisyah, anjari linoa punna songokki battu rate matti naung." Na nakke pakkaramulami rasa songokku. Anjoreng battu rawai songoka nai'. Nia' tau songo'na santinggi ganca-ganca, mata kaki nakana Mangkasara. Nia' tau santinggi kulantu'na, lutut nakana Mangkasara. Nia' tau santinggi aya'na, pinggang. Nia' santinggi barambanna. Kata Nabi, "Ada orang berenang dengan keringatnya." Tergantung salah yang pernah ia lakukan di dunia. Anjo injaki 50 sabbu taung natiaimo sipa'tu tau sessana. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Belum ada putusan. Tutu waktu nipakalabiri'na Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, mari kita banyak bersalawat. Sallallahu ala Muhammad. Sama-sama dulu. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya. Ya, niknya sampuna di anta samsung. Tapi punna salawat terus ki labusuki sarangku. Ya, pangramula. Yang kedua tena ku carama. Itulah salawat kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin, nabokoi maki anne amma' nisompa. Battuang kana lampami anjo mange salampa-lampa, sake bellami lampana. Pammati bellanamo lampana. Annang bangimi ri kuburka. Lantamami anne bangi tuju, di. Pammati bellanamo lampana, nia' ngaseng maki anne mempo nataena bialonna, nikapemi tamassaile, nikio'mi tamappuali, nasaba' lingkami ri anja, tetemi ri padatari. Pammati bellanamo lampana, so'na mamiki sicini' bija, nanti mimpi baru kita ketemu. Bahkan punna moterang kamma maki anne, gassing maki poeng nakku', ero' assicini' ri tinroa natena battu. Sanggenna massingki kana, lampa riolo maki amma', tayamma ri pakkuburang, ka nakke lamange tonja, a'lepa-lepa maki katte, nakke pama biring kassi', na punna sare sidongkokang jaki sallang. Yang pasti, manna kere-kere mae, punna ajjala' nasare, bombang, tamparang, butta pakkuburang tonji. Narampe Nabbita. Bahwa anjo matea lamange ngasengki anjoreng. Aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin musayyada. Manna poeng kekomae ke'nang nagappako matea. Manna nukko ilalang ri kurungang ja'ba' bassia, maka mati akan datang. Tena tau jule mate, kanang-kanang ngasengki naka'do' pattarawangang, gammara' ngasengki nipanai' ri bulekang. Mati, kata Nabi, laksana pintu, assanrapangi timungang, sikamma rupa taua lanaolo ngasengi timunganna matea. Kapan Ustaz? Wallahu a'lam. Kita ndak tahu. Deh. Hadirin yang dirahmati oleh, jangan-jangan nia' ri pintu mae malaikat maut antoa-toaki. Ebara'. Motere' nakke sinampe', "Ih, Ustaz Naba moterangi. Battuji a'ta'sia kodong ri bayoa." Ebara'. Paling lama saya dikenang 1 minggu atau 1 bulan, paling tidak sitaung. Punna le'ba' tau lappasa', annang allo le'ba'na tau lappasa', atau tallung allo, deh, le'ba'na tau lappasa'. Oi, battuji ta'sia Ustaz Naba ri bayoa. Tahun lalu. Ya. Lebih daripada 1 tahun, hadirin, saya, Rusman Naba, akan menghadap kepada Allah sendiri dan akan mempertanggungjawabkan seluruh yang pernah saya lakukan di hadapan Allah. Tidak ada lagi yang menemani saya, dan satu pun tidak ada yang mengenang saya. Tenamo nia' angkanai kodong, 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 tenamo. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Makanya tabe', Allah Ta'ala katte nasare kesempatan tallasa' anne, termasuk tau toata anne kan ri Rumallang ammoterang, bayangkan. Ammoterang ri Rumallang kan luar biasai. Tidak gampang, hadirin yang dirahmati oleh Allah. Ustaz, punna tu paeng kamma nipala' tongi Rumallang ni mate, pala'mi. Ka tena tu sambarang nisare, deh. Karena jelas sekali. "Man sama Ramadana imanan wahtisaban, gufira lahu ma taqaddama min dzambihi." Iya, iana puasa ri Rumallang. Kan nia' puasana. Dan terakhir, nakana ri kamanakanna, panyumbangang sa' ri masigi'ka, luar biasa. Ya. Imanan wahtisaban, dasarnya iman dan hanya mengharap ridha Allah. Ghufira lahu ma taqaddama min dzanbihi. Semua dosa yang pernah ia lakukan sejak akil balig sampai meninggalnya, semuanya dihapus oleh Allah. Bayangkan, itulah hebatnya Ramadan. Makanya para salafus saleh, anjo mae tu tappa'-tappa' rioloa, annang bulang lantama'na rumallanga napalami, "O, Karaeng, pabattui umurukku, panrapiki umurukku antama' ri bulang rumallang." Begitu sampai di Ramadan, berlomba melakukan kebaikan. Tapi nia' tong tau, ih, namantu-mantuanna rumallang. Sibulang, nia' tau manna se're puasana tena, tapi te tu bayoa. Tau bela. Nia' tau manna se're tarawena tena, kanda-kandalaka. Tunga panne. Nasareki' kesempatan lompo Allata'ala, na tena katte nipammatu-matui. Ye, se're wattu Nabitta jappe dallekanna kuburu', kania' kuburu' najo'jo'. "Sahabatku, gerangan, inai anjo mae pata kuburu'?" Anjo sahaba' nia' ngassengi bonena kuburu'. "Ya Rasulullah, kuburanna fulan bin fulan." Tena nasa'bu' arenna, mungkin etikanya begitu. "Kuburanna anu bin anu, ya Rasul." Nakana Nabitta, "E, sahabatku, kalau engkau mau tahu, andai bonena anjo kuburuka nipatallasa' ammotere', barang wattu 5 mani', pasti nuciniki sambayang sunna' ruang rakang." Bayang. Nakatte sibulangki' tena tarawena. Jari kade nipatallasa' ammotere' barang wattu 5 mani', pasti nuciniki sambayang ruang rakang. Tenamo namae naboya besti-bestina. Agang-aganna biasaya manaya nagang anjo, pokokna bercengkerama, apalagi mae ngopi dia. Ya, tenamo namae naboya. Makanang lesaknya wattunna tallasa' kemae anjo kanre-kanreang bajikku, tenamo. Yareka lamae rapa', a'boya proyek lebih banyak lagi yang dia dapat, bukan itu. Punna pakuliah, teami mae, tenamo nakana lamae anne kaujiang, tenamo. Dia akan salat sunat dua rakaat, hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naikatte nasareki' kesempatan Allah Ta'ala, ngapa natena kamma nipammatu-matui? Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, waktu yang Allah berikan ini, tabe', tena maki' angkana langgappa injaki' anne sallang lappasa' tampole, o, bella dudui bija. Detik, menit, jam, hari, ini sangat bermakna. Ya. Karena nakana Nabitta, ada apa aku dengan dunia? Anne lino, kamma tongang kana nai'jaki' ri Jeneponto, battu mae ri Parisi, singgah belli biralle. Tempat persinggahan, belli biralle. Le'ba' anjo, lampa maki', tujuannya Jeneponto, tujuannya akhirat. Menanggapi hadis ini, Abdullah ibnu Umar nakana, "Punna sambayang isako kamma sumpaeng, bayangkan dirimu, kau sudah tidak dapat lagi subuh." Coba. Punna sambayang subuhko, bayangkan dirimu, kau ndak dapat lagi maghrib. Inai langngasseng, tidak ada jaminan demi Allah kana sinampe anne subuh lanrapikang injaki', tena. Tidak ada jaminan. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, se're wattu Nabitta jappe dengan beberapa orang sahabat, di tengah perjalanan Nabi ciniki bembe mate ri lolong. Kambing mati. Injo bembea rosoki poeng, kanjo bembea poeng ca'di tolinna suali. Sala-salangi. Na bembe galla' baji' tolinna. Nangkami Nabitta se'reji limanna, pammati ca'dina bembea. Nampa nakana, "Sahabatku, siapa yang mau dengan kambing ini?" Tena nia' sahaba' allangngereki. Naulangi Nabi, "Oi, inai ero' anne ri bembea?" Nakana sahaba', "Kae Rasulullah, bembe mate. Laniapai? Rosoki poi. Antu poeng ca'di tolinna suali, sala-salangi. Untuk apa ya Rasulullah?" Kata Nabi, "Kalau engkau mau tahu, inilah gambaran dunia." Bahkan kata Nabi, "Dunia ini lebih hina daripada kambing yang mati, kurus dan cacat ini." Bayangkan. Iaminjo katte niondang kakka, na tenamo ni sambayang. Iaminjo niondang kakka, na tenamo taua na puasa. Iaminjo katte niondang kakka, na tenamo nagau' baji'. Bembe mate. Bahkan jai tong pa'beserang inne lino, "Bembe mate," nakana Nabitta. Hadirin yang dirahmati oleh Allah, tabe' sari'battang bija. Nabitta tena nalarangki' kalumanynyang, silahkan. Punya kendaraan yang mewah, rumah yang bagus, istri yang cantik, suami yang gagah. Tapi ingat, ada tujuan utama kita, sorga. "Walal akhiratu khairul laka minal ula." Sungguh akhirat lebih bagus daripada dunia. "Wal akhiratu khairu wa abqa." Akhirat, nakana Allah Ta'ala, bajikangangi dan lebih kekal. Ndak ada lagi mati, bayangkan. Uruban atraba. Umuru'na sallang ri suruga sangkamma-kamma, tidak kurang, tidak lebih 33 tahun. Tenamo ni dangnge, tenamo ni poso, tenamo ni ta'roko, tenamo ni ta'mea, tenamo ni jambang, meanu jambannu a'jari songoki, keringatmu, kata Nabi, lebih harum daripada bau kasturi. Ini hadirin yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karenanya, mari, katte anne, "Kafa bil mauti wa'idha." Cukup mati itu jadi pelajaran bagimu. "Aktsiru dzikra hasimil lazzat." Perbanyak mengingat pemutus kelezatan, yaitu mati. Jai-jai injo pa'rungnguranginnu mae ri antappukai nikanaya kabajikan, kelezatan, kenikmatan, iamintu matea. Coba sai apa naerang iamma' anne? Balla'na nia' tonja anjo mange. Temengkana balla'na, sertifikatnamo. Ataupun tau nia' motorna, jai otona, e. BPKB-namo, STNK-namo. Ndak ada. Ya. "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu." Punna matemo ana' cucunna Adam, attappu' ngasemmi. Passami malo-malo, salette bapa'na mala. Ri rumallanga bayangkan, e. Kan ini ana'-ana' gegere', nakana Deng Imang, "Sannang sako, Na'." Nakana ana'-ana', "Kamu nanya?" Ih, kate jawabanna. Deh, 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 deh. Naulangi Deng Imang, "Sannang sako, Na'." "Kamu nanya-nanya?" Ih. La ilaha illallah. Pengaruh TikTok, deh. Karena anak memang salah bangun pasti handphone. Ya. Ah, sanggenna tinro. Baina si lato-lato. Angngambil alih perhatianna mae ri handphone. Nakana Jawa, "Lato, lato, lambat toba', lambat toba'." Hati-hati ka punna lambat toba'. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, putus semuanya. Illa min talat, kecuali tiga, di antaranya waladun soleh daula, doa anak yang soleh yang senantiasa mendoakan. Ya, jari pappala' doangang iamma', tabe'. Deh, doakan iya. Tapi yang masih hidup orang tuanya, kita rawat, kita jaga, pelihara dengan baik. Kanana Allah Ta'ala, surah Luqman ayat 14, "Wa wassainal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini aniskur li wa liwalidaika ilayyal masir." Aku, kata Allah, perintahkan kepada seluruh manusia berbuat baik kepada kedua orang ibu bapaknya. Ibunya telah mengandungnya dalam keadaan lemah bertambah-tambah, pila' toa bulanna, iamma' pila' dodong. Tena nia' tau pila' lasu, ana'na pila' gassing. Tabe', bahkan jai amma' attunna lammana', nakana ri dottoroka, "Dottoro', yang penting anakku salama', kete maki' nakke jampangi." Bayangkan, Ibu. Rela korbankan jiwanya demi anaknya, itulah naluri seorang ibu. Dan tabe', le'baka' accini' CCTV niputara'. Anjo ammaka naik ri otona, nabambangi otona. Dia kasih panas mobilnya. Bambangi otona, nakaluppai karena tena nakunci balla'na. Iratepi ri otona, "Oh, tena kukunci balla'." Mae pole nakonci balla', tapi nakaluppai narentangang anne lapung oto. Nampa ana'na ri sa'rinna, nampami beberapa bulang. Naboli' ri sa'rinna. Ya, mae nakonci balla'na, a'loloki anne otoa, tabe'. Anjo teras balla'na agak miring ke depan. Ya. Bayangkan tena tompa nasempa' nakonci, lolo otoa, mae dallekang otoa antahang anne lapung iamma'. Nampa gora-gora, "Oi, anakku rate!" Te kalenna nasuro, "Anakku rate, tolong, anakku rate!" Akhirnya ibu terdorong ke got, got lompo dallekanna anjo balla'na. Anjo amma' kammattungi naung sampai patah kakinya dan dia cacat seumur hidup. Ingka tuna nia' mutu battu nakana, "Oi, anakkumo rate, tolong. Nakke anne tenaja nakungapa-apa." Baraya tau tepo'. Itulah ibu, hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wattunta lassu', bayangkang attallaka cera' injaki' naraka. Nampa nabau', rasa cera' naonda-onda nakelongang, ana' teako malanre, nikatuo kasi-asi, aule lompoko nai' nanubalasa'ka te'ne. Pertanyaannya, le'ba'mi nibalasa' te'ne iamma'? Jawabannya ada pada kita, tabe'. Apalagi le'baki' tau lappasa', bayangkan nia' tau sangngina kamma-kamma, na tenapa nale'ba' jama amma'na. Itu ngapa tosseng anne? Seharusnya iamma', do. Ye, nampa itetta. Ye. Nampapi taua, anne kana la'bammi, oh, naummi ri Sungguminasa, nai'mi ri Takalar ri kotaya. Sulu'mi ri Limbung, ingapana, bahkan battumi paeng ri puloa, amma'na tettana tenapa najama. De, de, de. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iamma' rong, e. Makanya le'baki nikuta'nang Nabita, "Ya Rasulullah, kepada siapa saya berbuat baik?" Kata Nabi, "Ummuka, amma'nu, ibumu." "Sudah itu siapa lagi?" "Ibumu." "Sesudah itu siapa lagi?" "Ibumu." Punna le'ba' anjo nepoi, "Abuka, tettanu," nampapi bapa', ayah. Pintallungi amma'. Ngapa napintallung? Nia' tallu kulle nagaukang iamma', itetta takkulle nagaukang. Pertama, mengandung. Niaka bapa' tianang? Ya, hebatnya itu ibu. Yang kedua, melahirkan. Niaka bapa' ammana'? Tena. Le'baji nia' viral di, apa, na bayau, bayau nanakka. Tapi ternyata hoaks, berita bohong, tapi hati-hatiki punna nia' ri anua, join ri Facebook, ri apa. Perhatikan baji'ki rong. Masa nia' tummana' bayau? Bohong. Yang ketiga, passusu. Nia'ka bapa' passusu? Kulleji punna compe'. Dan hebatnya itu ASI, tabe', berikan ASI itu anak. Deh, 1, 2, 3 hari pertama itu mengandung kekebalan dan gizinya tinggi. Makanya je'ne' susua tu masih kuning kekentalan, tabe'. Kunyi-kunyi akkantala. Itu berikan anak. Nia' tong tau susu sapi nasareangi. Ianjo kana iami tania tommo tu sipa' sapi dia. Padahal punna susu sapi untuk anak apa? Anak sapi. Susu kambing untuk anak apa? Anak kambing. Ngapa nisare susu sapi? ASI yang terbaik, tabe', hadirin yang dirahmati oleh. Dan hebatnya itu ASI, hadirin. Riolo punna pa'risi' mataya nipattiki je'ne' susu, tallung allo mari. Tapi pattikimi dengko. Punna tena nappi-nappi tattai matanna. Padahal dengko lebih kajja lagi poi, ASI termurah. Makanya riolo punna tea matti' je'ne' susua, dokeji niewangi, cappa' unti, nipasipalluti bonca'di sinampe antu nupallu santang, tappacco-paccomi je'ne' susunna yamma. Ih, dan memang anjo ASI-a baji' memang toi kasi anak-anak, le'ba' tongang cobai. Iya tungku ca'di. Anne tenamo kunnusu ri amma'ku ka lompoma'. Ih, ngapa ni jaga manjanjang birisi? La ilaha illallah. Tabe', tenamo nakke kunnusu ka lompoma'. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya hebat itu berikan anak itu ASI. Tutu tu nipakala'biri'na Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tiang mate sipato. Deh, punna motere'mo pappala' doang, kammane doakan dia. Tapi Allah kan katakan, "Bersyukur kepadaku dan kepada kedua orang ibu bapak." Bukan cuma ibu, ayah, tetta juga. Memang tetta tantianangangki, tapi dalam darahmu mengalir darahnya. Iami tu nikana assina cera', darah dagingku itu. Ya. Yang kedua, tetta tantallassukangki. Tapi suaranya yang pertama engkau dengar ketika engkau lahir dengan suara azan dan iqamah. Tapi tugasna bapaka, tetta, punna assulu' anaka, bangi ri toli kanang, kamaki ri toli kiri. Supaya yang pertama dia dengar adalah kalimat-kalimat Allah. Tiai kelakuan si kucing garong, nyau. Kuhamil duluan, baru 3 bulan. Ih, rannuna. Iya, mending kamu ngapa nih kelong kamma dudu, deh? Sebelum dia dengarkan itu, perdengarkan kalimat-kalimat Allah. Jadi begini, tummana' bainenna, natelepon, "Ustaz, Daeng, bantu sa." "Ngapa?" "Ammanaki bainengku, alhamdulillah." Sukkuruki. Nah, karena mae saki ambangi, bukan yang terbaik itu bapaknya. Nah, karena, "Ustaz, kodi-kodi sa'rangku." Katanya ini namanya tanding. Jadi persoalan punna mana' banga tangasseng. Le'ba' tong ini tu bang. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tu takabbir anjo. Tu bang dia. Jadi punna mana' banga tangasseng. Iya, bidani, suruh tama ri masigi, hadirin yang dirahmati oleh Allah. Kemudian ketiga, bukan ayah, tetta, tata, mangge umpasusuko, tapi di setiap tetes keringatnya itu yang menjadi suapan air susu. Jai tongi bapa' tena naccini' matallo mumba ri balla'na, kenapa ri tamparanga? Le'ba'na sambayang subuh, ipantara'mi kodong, jai katte napa'boyangang anjo. Bahkan jai ayah, tetta tena naccini' matallo naung ri balla'na, ipantaraki. Sassang na pa'lampang, sassang na pa'battua. Yeh, le'ba'pi tallang allo nampa nia' ri balla'na. Bahkan jai itetta tena nangali-ali angnginrang ri bosna. Karena nia' kebutuhanta, bayangkan, ri agang nangnginrang. Itulah kita punya ayah, hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa, luar biasa itu ayah. Makanya dua-duanya. Makanya nia' le'ba' se're ana' mae ri Syekh Imam Hasan Basri bertanya, "Wahai Imam, wahai Syekh, saya ini anak berbakti kepada ayahku," dia bilang, "Attaung-taungmi njo manggeku, tettaku garring. Dia stroke, lumpuh, ndak bisa berdiri. Ya, bayangkan, kalau ia buang air, saya pakai tada dengan tanganku, riolo tenapa popo, pampers apa kan? Ya. Riolo tenapa, make tangannya, limanna ia. Le'ba'pi ajjambang, nampa kupela' kotoranna, nampa kubissai, nampa kuje'ne', nampa kupakanre, kupatinro. Bertahun-tahun saya lakukan. Kira-kira punna nipasibayara', batena marakai ri nakke, wahai Syekh Imam Hasan Basri, ta'bayara'mi? Apa nakana Syekh Imam Hasan Basri? Sedikit pun tidak. Ih, ta'bangka mami, ngapa na tena? Na taung-taung mo nakke kurawat anne. Ya. Attunnu kau, riolo, naje'ne' tettanu, bayangkan itu ayah, di, tassikali-kali jaki memang naje'ne'. Beda dengan ibu, tapi attunnu naje'ne' appala' doangi, "Oh, Karaeng, dasi-dasi anakku, ne lompo nai' tanaleo sale banra." Ini doa luar biasa. Lompoko nai' tanaleo sale banra. Ye, tena apa-apa tattabaiko nai'. Ya, kau jadi orang yang punya jabatan, kau jadi orang kaya, kau jadi orang dihargai. Itu doanya tettanu. Tapi kau memang nuje'neki tettanu, apa doanu? Mudah-mudahan anne tettaku tettereki mate, na tenamo kewajibangku nje'neki ana' cilaka. Deh. Ya. Kita jadi pejabat sekarang, jadi kaya, jadi dihargai orang, apapun jabatanmu, doanya orang tuamu. Jari tena ri kamma-kammaya punna teai doana tetta riolo. Tutu tu nipakala'biri'na Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, makanya balas itu, hadirin yang dirahmati. Dan tabe', jangan biarkan ayah bunda kita rindu. Di, teaki passangi nakku ri katte. Nakke le'baka cini' amma, bayangkan nakku ri ana'na, bambangi, demam dia. Maeng jameng ngapaki bambang kamma, amma? Nakana, "We, nakkuka ri daennu, nak." Kukana, "We, naeng ngassengi teleponna ana'na anne." Sareang sa'na kutelpon. Je, kutelponmi, "Oi, nakkuki amma, mae saki antoaki." Battu mae ana'na, kamma tongang kana kunyi napa'leo. Ammari garrinna, ammari bambang. Battuni to ri ana'na, bayang. Jari antu iamma, punna nakku ri ana'na, oh, Karaeng bambang. Taki passangi nakku iamma ri katte. Di, tammareki antu. Minimal video call. Ya, apalagi sekarang, ammoteki rong ri parasangang, mana poeng kemae bellata. Kembali, istilah mudik, hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, tutu wattu. Nipakala'biri'na Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Se're wattu Nabita, nai'ki maca khutbah tangga pertama Nabi katakan, "Amin." Tangga kedua Nabi katakan, "Amin." Tangga ketiga Nabi katakan, "Amin." Naungi Nabita nikutana, "Ya Rasul, ngapa sumpaenna tunta nai' ri mimbar kaki kana, 'Amin, amin, amin,' di tangga satu, dua, tiga?" Nakana Nabita, "Battu sumpaeng Malaeka' Jibril." Nampa nakana, "Ya Rasulullah Muhammad, saya berdoa dan kau aminkan." Apa doanya Malaeka' Jibril? Jari malaeka' appala' na'bing kana amin. Pasti nitarima pala'na. "Oh, Karaeng, tea' laloko tarimai puasana dan seluruh ibadahnya sepanjang bulan suci Ramadan bagi anak yang berdosa kepada orang tuanya." Nakana Nabita, "Amin." Jari tea maki angkana lantamaki ri suruga. Rasanna langi suruga takkulle niara' punna dorakaki ri tau toaya. Ridha Allah, fi ridha walidain, wa suhtullah. Suhtul walidain. Antu rellana Allata'ala, tergantung rellana ruaya tunganakkang. Larrona Allata'ala, murka Allah, tergantung dari murka kedua orang tua kita. Jari punna dorakaki ri tau toata, tea maki angkana lammuntuluki singara', singara' kanjoliji. Salama', salama' datang ji. Jangan berharap hadir. Jadi mungkin itu nia' tau le'baki porena nai' usahana tiba-tiba bangkrut. Coba cari itu. Iya, dorakai kapang ri tau toana. Iya, sanna nihargaina nai' tiba-tiba ndak ada lagi. Le'baki nia' jabatanna, tiba-tiba ndak ada jabatannya. Coba. Hadirin yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian doanya malaikat, "Oh, Karaeng, tea' laloki tarimai puasana sepanjang bulan suci Ramadan dan seluruh ibadahnya di sepanjang bulan suci Ramadan bagi orang yang tidak memaafkan kesalahan orang lain." Ya. Nakana Nabita, "Amin." Kan tunggassing tau, ih. Passala' sike'de'ji, gia-gia ca'di duduji. Passala' ana'-ana' napantamai tau lompo. Tampa' silama, lipa' sikekke', bayao sibatu, padahal bijata. Tumpa minynya', tena rappunganna. Reppe' bayao, tena poteranna. Tappu'ta sa'be tena potokanna, reppe' kaca tenamo parekanna. Nalakulle ampareki pole punna reppe' kaca. Tapi namanya perasaan tabe'. Deh, mari kita saling memaafkan. Niangkana ustas, kana nakke eroja baji' mingka iya. Nia' tonna le'ba' tau lappasa' langsung narenreng mae ri balla', ustas mae saki, sumpaenga tuntantu ceramah ngarruka. Ngapa? Kunawana anjo daengku, anne tettaku le'ba' mana bagiang tampa', nakana kau anjo dallekanna, ingka anjo daengku ngallei. Kusareammi, kero' dudui. Anakke nisareang lalang ri loronga. Anjo ri loronga, kubangungi mi poeng kos. Saya bangunkan kos, mae poeng nahalangi. Nallemi nakke bageangku. Eroki poeng kubangungi nakke lalang, nahalangi poeng. Jari eroko mae pala' popporo' anjoeng, kan ia sala sebenarnya. Masa nakke la mae pala' popporo'? Nakana ia nakumae anjoeng, nate'ba' mama. Ih, kira-kira antekamma punna nia' daeng kammanna? Deh. Jari kukana kamma, na penting maki' mae anjoeng, yang penting katte pamopporo', nanti nia' kudendam nakke, Ustaz. Ndak ada dendam, ini yang terbaik. Deh, tabe'. Ka punna memang kayak salah tau, bagianna nalle nabalukang, anjo poeng nisareang injo ri loronga, nabangungi ro balla' kos, nahalang-halangi poeng. Nakana, "Ia nakumae anjoeng nakke nate'baka." Yang penting maafkan dia, tabe'. Kan yang terbaik itu memaafkan. Ini yang dirindukan oleh surga, yang memaafkan. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Punna persoalan sike'de' ja. Lanibokoji anne lino, hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembalikan saja kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian doa malaikat dan diaminkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oh, Karaeng, tea' laloki tarimai puasana sepanjang bulan suci Ramadan dan ibadahnya yang ia lakukan sepanjang bulan suci Ramadan bagi istri yang berdosa kepada suaminya. Nakana Nabita, "Amin." Bai'-bainea gassing tongang tu, punna lompoangngamo sa'ranna bainea na bura'nenna dosami tabe'. Ye, kanna tong gassing tau taliwa'-liwa'ki dia. Punna nitalipong ri taua, "Ye, sayang." Bura'nenna talipongi, "Oi, ngapa mako antu?" Ih, sante mako kepe. Dengan cara dengan baik, lembut, hadirin yang dirahmati Allah. Dan saatnya sekarang kita berbakti. Berbaktilah. Bahkan hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, anjo la puasa Syawal ki anne, puasa sunna Syawal, punna puasa sunna ja, nanjo tu bura'neta eroki nilayani, maka bongkaraki injo puasai. 17 tahun ke atas cinne tabe'. Deh, iya kan? Pammatinna, bika ade' nia' karaeng akkulle nisomba pantaranganna Allah Ta'ala, bura'nenta mintu tabe'. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, di antara bagaimana menjaga kerukunan rumah tangga, seorang istri harus berbakti. Berbaktilah kepadanya, hadirin yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karenanya, mae maki' massing ngaro-ngaro toba' ri gintingang tallasatta. Aule mateki sallang, nakisassala' kalenta, sassa' lalanga tunggunna tena memang nariolo. Ri boko tonji antu anjina appilannassi, gau' bajika nigaukang parallu nilaku-laku, iami antu rurunganna sambayang lima wattua. Angngapami? Punna battu papammallokinna matea, mata tappantappa' mae tasirapi'. Ia tutu ia upa', ia pasayu angkangkangi cilakaya, punna ngoa poko'na canga-canga tangngana sapu pala' kale'bakkanna. Inai ammai, inai nagang ri kuburu'na, kemae nitarawang, warakkang timborang ilaukang. Kiringang. Ah, coba. Inai nagang anjoeng? Amala'na, gau' baji'na. Dan kan ada pertanyaan di kubur. Hadis riwayat Ahmad, hadis riwayat Tirmizi, hadis riwayat Muslim, hadis riwayat Bukhari. Nikuta'nangko ri kuburu'. Punna dibaca ri Kittatul Qiyamah. Tu karangannya orang Makassar yang luar biasa. Deh, punna motere' asemmo pantara' tu matea battu ri pakkuburanga, patampulomo dakka bangkenna. Battumi malaeka' Mungkar wa Nakirong, angngerang palu-palu 70 sulapa'na, ansesei buttaya, kamma gunturu' sa'ranna, kamma kila' paccini'na. Punna bicarai Mungkar tapposaki pepeka ri bawana, kalau Mungkar bicara keluar api di mulu'na. Nakanami Mungkar, "Eh, tu beru mate, tu beru lingka ri anja, tu beru manaung butta, oi, bangung mako nai'." Nampai Ustaz Naba anjo gora na nia' tommo takkajanna' ri boko. Maka ngai punna Mungkar. Sapumi lawa'-lawaka ri rupannu, sosara' tommi topia ri barambannu. Nakukuta'nang mako anne ri butta katinroannu. Nakukusissing mako anne ri papang pammanjengannu. Oi, man rabbuka? Pertanyaan pertama, siapa Tuhanmu? Hafal-hafal ini pertanyaan, bicara. Ustaz, katanya jawab ke. Mulutnya dikunci, kata Nabi, badannya ndak bisa goyang. Siapa yang menjawab? Amala'na. Gau' baji'na, salama ri tompo'na linoa. Punna kananna Allah Ta'ala, surat Muhammad ayat 19, "Afdalu dzikra fa'lam annahu la ilaha illallah." Zikir yang paling afdal, la ilaha illallah. Ah, makanya zikir pangu'rangia tabe'. Bahkan hadis riwayat Muslim, narampe Nabita, yayanna tau le'ba' sambayang. Ini hadisnya sahih. Deh, le'baki sambayang, a'bari sallang mae ri kanang mae ri kiri, nampa nabaca, "Subhanallah" 33, "Alhamdulillah" 33, "Allahu Akbar" 33, berarti 99. Paganaki 100. Tambai, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamd, wa huwa ala kulli syai'in qadir." Kata Nabi, andai ada dosanya orang ini sebanyak buih di laut, semuanya akan dihapus oleh Allah. Bayangkan. Kanya tu tau kamma sumpaeng. Jangan sampai ngisang mantang. Ih, dallekang dudui poeng, attabe-tabe mae ri boko. Alla nai', alla naung, alla tulusu' lampana. Tena tonna sikkiri'. Assikkiri' saki. Karena manfaatnya luar biasa. Nia' tong ustaz assikkiri'ji mingka tena isseng kanapa nakana. Subhanallah, nyere'na. Subhanallah, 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 subhanallah. Palang-palang. Alhamdulillah, deh, deh, deh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Apa? Ngapa ne kammai? Deh, duduk sejenak. Bahkan hadirin yang dirahmati oleh Al-Hadis riwayat Tirmizi dalam Sunan Tirmizi, yang berzikir, zikir apa saja. Ini tidak ditentukan zikir apa. Sebelum bicara, jangan dulu bicara. Kan yang tuntu le'ba'na sambayang, "Oi, ngapa sumpaeng itu silappu, ah?" Ih, kan gerompo itu silappu. Ya. Sebelum berdiri, jangan dulu berdiri, kamma sumpaeng nirampe. Sebelum batal wudunya, jadi tiga ketentuannya. Jangan bicara, jangan berdiri, jangan batalkan wudu. Lalu ia berzikir. Kata Nabi, datang malaikat mengelilingi orang itu. Malaikat akan mintakan ampun atasnya kepada Allah. Jari punna eroki napappala' popporang malaekaka, duduk sejenak berzikir. Sikkiri' apa saja. Deh. Yang kedua kata Nabi, malaikat mintakan rahmat atasnya kepada Allah. Pangngamaseang. Ya. Ka iya mintu na pangngamaseang, nakana Nabita se're wattu, "Oi, kau masuk surga bukan karena ibadahmu. Kau masuk surga bukan karena amalmu." Kata Nabi, "Aku saja masuk surga rahmat, pangngamaseang nitayang." Iya mintu natena nakkulle tau niponis, nicap angkana, "Ngenemi jo maeya naraka." Tena tantu. Iya nagappa suruga tau nikamaseang ri Allah Ta'ala, tabe. Nggak boleh kita ponis orang. Maka biasa kurampe bajikangngangji mantang paremang na mantang ustaz. Punna mantang paremang berarti ammari jadi paremang, mungkin ustazmi. Deh, yo tau dari Sulaiman. Dulunya metal, sekarang jadi ustaz. Jo kelonna. Orang kaya mati, orang miskin mati, raja-raja mati, rakyat biasa mati. Dari Sulaiman, dulunya metal, sekarang jadi ustaz. Tena nakkulle cap tauwa, tabe. Daripada mantang ustaz, berarti tas-tas. Di bahaya. Pammoneang loro. Buagang palili, nauzubillahi min zalik, hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi kita kembali dimintakan rahmat atasnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin yang dirahmati. Pertanyaan kedua nanti di kubur, "Wa man nabiyuka?" Siapa nabimu? Siapa yang menjawab? Amala'na, gau' baji', termasuk salawatnya. Makanya nimulai sumpaeng salawa' ka bija. Di, mempo-mempoki' naung nipisiganganga, assalawaki' ri Nabita. Ya Nabi salam. Ya, ya Rasul salam. Ya Habib salam alaika, sholawatullah alaika. Atau salawat badar. Sholatullah, sama-sama. Salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Salawat apa saja. Hadirin yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata Nabi, "Datang nanti puasanya di kanannya." Ya, jadi amma nia' anne ngagangi ri kuburu', kaka nia' tau puasana. Puasa iya mintu ngagangki ri kananga. Hadirin yang dirahmati, datang nanti sedekahnya di kirinya. Je, apa sidakkana? Je, tallungala lammoteranna. Na, oi, passidakkangna luar biasa. Makanya bersedekah memang maki sebelum datang waktu, fa assaddaqa wa akun minas shalih. Ada orang nanti minta, "Ya Allah, tangguhkan kematianku. Teaki rompa matea Karaeng, poterang ma' ri lino, mate min, poterang ma' ri lino." Lassidakka tongka anne barangku. Apa poeng punna mate? Saya juga mau menjadi orang saleh atau saleha. Apa poeng? Bija, makanya, mae tarima sika 100.000, limpukka, ruampukka, sampukka, limassa, iya tommo anjo kamampuanga. Ka tetu kalumanynyang assidakka, ikhlaska. Manna kalumanynyang punna gigili? Paru' dongko'na, kikkiri' battanna. Deh, antu tanruka manna nika'bili tellakka. Ih, dede. Tu ngapanne. Hadirin yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, datang nanti salatnya dari arah kepalanya, ya. Ah, iaminne sambayang. Makanya begitu azan berkumandang, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Ya. "Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah." Mari kita salat, mari menuju kemenangan. Kata para ulama, tafsir bebasnya ini ayat, "Oi, mae mako ri masigika e, mae mako sambayang, nakusareko nukeroka," bayangkan nih. Ka kira-kira boska lagi ngkioki nanikana teake rong bos, nipecaki. Apalagi Allah. Ya. Makanya memang ki a'barajama, amminawang ri bokona daeng imang, sebelum jasad kita ditaruh di depannya daeng imang, nisambayangi untuk yang terakhir kalinya. Nia memang tong tau tena le'ba nadapa' masigika, punna nierang mami mayya'na mae ri masigika, tapi tea tu rinni. Tau rinni tau rassi masigika, apalagi punna subuh, sanggenna sulu', tena na antama. Ini subuh dihadiri oleh malaikat. Malaikat hadir punna sambayang subuh, makanya kita ke masjid. Sunnah terbesar baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salat berjamaah. Bahkan hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, nakana Na'bita, "Kade' tena kumalla', punna le'ba'ko kama', tena langngimangi." Ka anne Allah Na'bita jaki angngimangi. Iya. "Maka assulukka' nakke a'boya anjo balla'na bura'nea ri ampi'na masigika, tena antama sambayang nampa kutunu," bayangkan. Jari punna balla'na bura'nea natunu, balla'na baine kanre tong. Makanya suroi mae ri masigika bapaka, "Eh, mae ko ambangung, ko ambangung." Katte minawang tommaki ri bokona. Sama-sama salat berjamaah. Dan kata Nabi, "Datang nanti baca Qur'annya dari depannya." Je, punna battu baca Qur'an, alhamdulillah. Kuburannya bercahaya sejauh mata memandang. Nia' anne baca Qur'an sepanjang bulan suci Ramadan, nia' tau pintallung tamma', nia' tau pinruang, nia' tau sikali, nia' tong tenaja natamma'. Tapi attojeng-tojengi, maka dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya bacaan Quran kita, hadirin yang dirahmati. Sebelum Al-Quran dibacakan di depan jasad kita, ka punna Kuranga nibacamo ri dallekang, antapa poeng, coba. Ya. Jadi, singara'i kuburu'na ammaka anne Daeng Sompa, ka nia tau baca Quranna. Makanya tabe', saya minta keikhlasan kita punya hati. Bacakan ummul kitab surah Al-Fatihah. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumaru ba nasi. Bancawali Daeng Sompa binti Ma'ruf Daeng Pai. Al-Fatihah. Kita baca sama-sama. Tundukkan kepala sejenak, ingat wajahnya ibunda yang bisa ingat wajahnya. Pasuluki ri bawaya, punna lanri atia tena nibacai karena bisik-bisik hati. Pasuluki mana dodong assala' sulu'. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq. Min syarri ma khalaq. Wa min syarri ghasikin idza waqab. Wa min syarrin naffatsati fil 'uqad. Wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Makasih. Alhamdulillah, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma ya nuran nur, ya halikan nur, ya malikan nur, ya nuran fauqa kullin nur. Allahumma salli ala ruhi Sayyidina Muhammad fil arwah, wa sallim ala jasadi Sayyidina Muhammad fil ajsad, wa sallim ala kabari Sayyidina Muhammad fil kubur. Allahumma balligh ruhi Sayyidina Muhammad minna tahiyatan wa salama. Allahumma balligh ruhi Sayyidina Muhammad, khususan ala ruh Bancawali Daeng Sompa binti Ma'ruf Daeng Pai minna tahiyatan wa salama. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahumma ghfir lana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana sigara. Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat, innaka sami'un qaribun mujibud da'wat faya qadial hajat. Wala haula wala quwata illa billahil aliyul azim. O Karaeng, punna nia' ri passimbangeng kunne garring, bija tabija, battu yareka tena nabattu ri tampaka anne, pammopporangi dosana, angkat penyakitnya. Punna nia' ri passimbangeng kunne Karaeng susa, bija tabija, battu yareka tena battu ri tampaka anne, pammopporangi dosana, ringankan bebannya, ya Allah. O Karaeng, pasalamaka' lino, pasalamaka' ahera'. Anne tau toaku, Bancawali Daeng Sompa binti Ma'ruf Daeng Pai, pammopporangi dosana, pakabellai battu ri passessa kuburuka, pakabellai battu ri passessana ahera', pakabellai battu ri passessana narakata, kikamaseangi Karaeng, nakipantama ri surugata nasaba' pangngamaseanta. Seluruh keluarga yang ditinggalkan berikan ketabahan menerima ujianmu, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Billahi fi sabil haq fastabiqul khairat. Taqabbalallahu minna wa minkum. Mari kita saling memaafkan. Tabe kalau tidak sempat berjabat tangan, tabe kipammopporanga. Semoga, insya Allah, napasibuntuluki Allah Ta'ala rumallang tampolea, napalabbui umurutta Allah Ta'ala, dan insya Allah kita yang hadir semua ini betul-betul menjadi pelajaran ri nia'na ammoterang tau toata Bancawali Daeng Sompa. Terima kasih dan mohon maaf. Billahi fi sabil haq fastabiqul khairat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.